15 فٹ چہ پدا رستگاں۔ انی اے من سجیگی داتا کسان کتگاں، پدا اشیں دپا پیدا کن۔ پٹے جاگہ دگہ چیزی گین اچی رستے شرا، پودینہ ای رستے، مرچی درت کہ 15 مردم بہتر بیتگا شترا۔ اب تک درندہ کہ دپا کایا۔ اچی چیزی پروٹی رستے۔ پوٹا مارا عذاب کتا۔ ما تی تلیانو نیا جے مارا شدا کتا۔ یہ حیدر، حیدر۔ او حیدر۔ ہاں۔ ارے بچہ تو بیا، تی جنین گارے۔ بیل میں پسکا اندر برا کن دیا۔ چیے؟ تی کجی شی آلے والی بگیر، اتا پاتو نیما شتا، زندگی و پاک بیتا آلی بگیری۔ ما و نزانا چی دیر کتا، پاٹے ٹی ما بیت کہ۔ اتائی گنج پیرا کاروا چپے وا۔ ما چون کنے کہ ہمے وڑ پیچی تے ایرے کہ ما و نہ چاریں چو گورا ای کنا۔ تو مدام چے، کدی تی شلوار چپی دریا روے، کدی گنج پیرا چپی بازار روے۔ رمضان، رمضان سیدھا بے، تو منی عادت زانے۔ شلوار چپ کنی کا عادت ہے؟ انا، اچی کہ ایرے مگو ڈائریکٹ پادا کنا، گورا کنا رواں۔ اچی ایرے پادا مگنا۔ ارے آیا خیر ہے۔ یہ ورگ انتظام پر آدھا گار ہے۔ آدھا بھی گار ہے۔ ہاں؟ تو ورگ تو کو چلا چیزیں بنائیں۔ چی بنے نا، آپ بنے نا؟ اتنی چلا ہے؟ من و زانے چی کجا ایرے، من زانا کجا ایرے؟ بنائیں نو کھمائے، آبانو شتا۔ من گسا ما شدا میرے، تو پادا ہمت کا، تو ہمت کنے نشتہ کرنا بلی کرتا۔ ہر کی بیتی نہ ما بدانے کہ روگن کجا ہیرا، مسالہ کجا، باقی چو ما کک کیا۔ او جتا تو آلو ورگ بنائینگا نا؟ ما دور ورگا بنائینے تو تی دستا گچے۔ او، بسے، بسے، اکرند تو موش ڈلک بنائے تو مارا داتا سوت کال بتگا اس کے۔ یہی؟ ہاں۔ تو ما و کپتو کن سر نشتگا نا، باقی ورگ بنائینگا مزانے، موش ڈلک تو من پر ما داری تو ورگ بنائے زانے؟ ہاں۔ تو بر چولانی۔ چولہ ما رو بلے، تلیان من بے۔ ترا پیش دارا نے نا، پیش دارا تو بے چولہ۔ آدھا بے، تلیان بے۔ نی آدھا گڑا، نہ منا پونے گو، نہ آدھا نہ ترا، کمبا۔ پون مارے گو نی، آدھا بے، پدے ہی ہڈی مردی۔ ہی آو ہڈی۔ یہ ہڈی کہ پدے پوچھی ما دگے ورگی بنے نی، اش دگے تیزی بیتا۔ آ کولر آپ ما مان۔ آپ و مانتے، بل پہ ماننے۔ یہ چھوٹا درائیں چیز وتی گوما برتا کرتی۔ ما و حیران ہے، نی ما چون بکنی۔ زر مارا گون نے کہ ما چیزیں بے کرے۔ او لوگ واجہ توے، زر ترا گون نے، ما کو چیز تو وقت گوشتا ہر چیزیں بھی کمائی بھی من گوارا دستے دے۔ گوارا دستے داتا کو ہمشی۔ گوار جن شتا او تو مریض چارے گا ما، دا مریض نشتگی نہ لگے۔ منی گوما شوٹ بیمار پڑتا نہ لا دا وقتی گوزے تو چدا۔ جندا ترا وہ بے وفا۔ رمضان، رمضان، ارے، رمضان۔ بس، تو مجھے یہ جا کے دیکھتے ہیں، آواز ہمارا خدا کشتا۔ خدا کشتا تو ڈننا بھی تے، ورگی بیار دیں گو۔ ورگ میں پیتو کہا جاتا ورا۔ تو بلے ٹر چے پیتو گون نہیں۔ پیتو دن ترنا گون بھی، گپا گدر۔ ہاں۔ تو کی دربیل و ماشین کہ باکو تو ورا کما بنائے نو ورے نا۔ واہ، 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 یہ آپ کی ہمت نہ کرو، نہ بارے، تو بارے بارے گپ جنے چیا؟ دربیل والے وہ ماشی کی جندہ نہ جانا۔ تو وہ جانا، تو وہ جانا نہیں۔ بلے بیار، سامان بیار مانی بنے نے چلتے ماشی۔ سامان بہت آنی کجا لوگ ہے، تیا پہ جان چھوٹے گا۔ اننا۔ تھوڑا سا پچ گوا نے۔ ارے مارا گرما تو کتا نا۔ گرما کو لین نہیں، لین سدھا تو ملک کا لین جند نہیں اس کے۔ لین دا کہ قیامت نبی ہو۔ قیامت نبی تیرے یاد ہی ہے زمانے کہ ہدا میں کرے سا۔ صبح 9 بجے لین اتکے، شپی 11 بجے شتگا۔ ہو نا، ڈاکٹر یاد نبی تا۔ ڈاکٹر تو نبی تا۔ جانتا 11 بجے رواں نا۔ اسی بیا کہ 24 گھنٹے بجلی تیرے ذلیل کنا۔ شپی یکا رواں دوا کایا۔ دوا رواں سیا کایا، سیا رواں چارا کایا، تو رواں آجا، ہاں، یاد نہیں، ورگے بندوبست بکنے۔ والا یہ بگا کہ پچکا گورا بکن، تئی دلا اچھا دلے پوتا پورے موکوئی کندا، پورا ورگان تو کرو میں دلا را بھی ہے نا۔ نا، پچکا گورا کنے۔ یہ بنانا بہت گورا ما۔ سینے پر کندا مت بیا، بیا، بیا۔ مارا برو تو وتی چیز میزا تیار کنے اودا۔ منجر، منجر، ایرا، ایرا، سامان، ایرا۔ منجر تر، آؤ، بیا تو بیا۔ ارے پچکے گورا کنے۔ لاکی گم منی یہ نا، یہ رہتے بہت تو بندنی۔ پچکا بلے گورا کن، پچکا گورا کن۔ پچکا بلے گورا کن۔ اے رمو بیا۔ بلے بیا، بیا، بیا۔ پچکے گورا کن کدے۔ نازنینان تو یو کواتا۔ دوئے دوستان ستئی چمو چارتا تو ورے ورے سیر نبے علی۔ تو ون نہ لگا تو کمنا سودا کرتا ہوا؟ سودا و گتا ہے، ارے جنین پوتے ہمارے سودا گارے۔ دا کی بنے نا؟ اوتا بنے مردین والا کیا نا، مردین نہ کیا نا۔ ورگا کی بنے نہیں ہے۔ تو بیا بھائی، وقت ہے، تو بیا۔ ارے، ادا تو گپ کناں گڑا۔ ہاں۔ ورگا سور کا مدتی وقت گڑا۔ کیچی ہمارا کا جنے نا سور بکن ورگا۔ دلیاں کا چہ پجا میاری گڑا۔ پجا میاری ہو۔ ادا تیرا نی گولے کو بیتے چونا گڑا۔ اچھا، صحیح کو سے دیر سگریٹ نہ بیچتا ہے۔ تو من تو میں مکت دے شاید نہیں گڑا۔ تو ہاں۔ ابھی جو وقت بدن میں تو اس کے بیمار نہ۔ اے گوشدارے۔ ہاں۔ بلے پیماز ہستی، پیماز کڑائی ورتا۔ گڑا تی وتا گونی پیماز بیارے گڑا، ہمیشہ گیا دواری نہیں ادا۔ کڑائی کن، کڑائی۔ پیماز کڑائی کن، شما پیماز کڑائی کن وارتا۔ اناں، تو کڑائی کن واری نہیں۔ ارے، شما گوشدارے۔ وارتا ادھر۔ بچی شما تو پیماز کڑائی واری نا۔ گڑا تو یہ وار نہ کتا، تقریر نہ کتا، تو وارا کا آجات مت آرا دے جاؤ۔ کڑائی تو نام کرے۔ ہو نا، مشہور ہے مطلب ہے بڑا۔ دیشی جنیناں تو بچار۔ جانا تو شرم کاری ہے تو بڑا۔ بلے پیماز کسی راجہ کا پیسے شودک بھی نہ بی۔ ایسا نہیں ہوتا، لگ تو آج نہیں جاتا، تو کچھ نہیں بڑا۔ بیٹا تو بیٹا۔ پیماز تو کڑائی کرے گا۔ کڑائی کر شوٹی۔ ہو جانی؟ پیماز تو روٹی کو تیرے ادھر تاکہ ورگا بھی بنائے۔ کون سے راجہ میں ہوتا ہے؟ مئیگی مردم نہ ایں۔ کچھ کرنا؟ تو کیا دلیاں چوتا؟ آؤ، ماشا دیر کت گی۔ دیر کت گی، ماری دیر کت تو کرا نا۔ ٹپا تو سی ایک دم ایر ہے۔ ٹپا تو، ہاں۔ اب یہ ورنگ کے ساتھ۔ کتا یہ ٹپا تو میری زندگ بھی۔ ارے بھائی، ادھر ماں رضا نے کچھ زندہ کرو کر لیں بچہ۔ آؤ۔ بڑے ناؤ میں مگے آؤ۔ اللہ ماں نے اللہ کہے تو کیا؟ کہے تو ہو۔ بھائی، ادھر ہم سب چلا گیا تھا بچہ۔ چیز جگہ آوا دیا۔ اب ہم سے پیم مارنا، ماں کو کی تو گنا تو کا؟ آؤ گرے۔ آؤ نا۔ آؤ۔ آلی گرے۔ تو یار، خوشبو ہے۔ بس خوشبو ہے، مسالہ اچھا۔ ہاں۔ خوشبو ٹھہرتی نہیں آئے گا، رہو۔ آؤ نا، من ترا گوشا، من ہنچی کوک کیا نا۔ ہاں۔ یا دن دی بزاں، من سفرا روگے بسا۔ تو بزاں، من کتنا نہ کتنا۔ بلی کنتی تک ورگ۔ میں اسے کوک کیا تو ورگ نہ جگہ نا۔ بزاں، مر جائے، روگے، روگے، ہو، گاڑی بھی پنچر۔ نی نہ ہوٹلی ہا، نہ چاتی ہا، نہ کوری ہا، مرتگ بچکا۔ تو زاں جان شودگ ءَ روگا بیتگ ئے؟ آپ لوٹی مردم، مسافری زند ملی۔ بلاؤ نا۔ ارے؟ بلے بس آپ مان نہ بیتا بھائی۔ ارے جنگلی سفری مردم تھوڑی نگے۔ ہاں۔ آپ نہ لوٹی، جان شودگ ءَ گپا کن۔ بلے بس آپ مان نہ بیتا برا۔ ارے جنگلی زمانگ نہیں، ہما زمانگ کہ مردم چارو چہ کراچی سفر کتا۔ ہاں۔ یہ حیوانی نظر نا۔ ہاں۔ ما و کماشی مردم، ما و زانیں۔ ہر کس، ہر کس آؤ۔ گڑا ورگ نی، آپ نی، ہچ نی، کہ من بچکاں گوش مارے باکت گوں، استاد گو ہاو من باکت گوں۔ من گو ہاں، کھیرے شما گندگے شی آؤ، من گو بروشی کھیرے۔ بچکا شو تاک کھیرے، تاک کھیرے۔ تاک کھیرے تا مار گاڑی پچکو گاڑی ریلی تیرے ہاتھ مکشتا۔ ہاں، ادا اچھا۔ مارا کی نہ اچھا۔ تو کہ ریلی تیری آپ نہ وارتا۔ تو من یہ بگو نا، گیس نہیں تو دار سرا آس رو کن گئے۔ اناں، دار تیرا۔ بیتے۔ اگر جگہ ہے نا۔ تو بڑے حال ہے، حال ہے، حال ہے۔ ای تہارے بوئے۔ تا نہیں تو اللہ کے جتنا ہے۔ گپا گودا نا، گپا جنگا نہ دی رہو۔ حال ہے، حال ہے۔ حال ہے بھائی۔ ارے زبردست۔ تیرے نا بچا، یہ روٹی تاتا تو مجھے واب نے۔ ارے یار۔ بارے، ادھر اندر۔ ابھی دوئے پر پیماز نہیں تھے، یہ سر کے کہتا۔ کڑائی، کڑائی۔ ماں بجا پیماز، ماں کو تو روگ نے ماں کرے گا بیالا۔ ہاں، پیماز سوچتا۔ ہاں، دوئے پیماز سوچتا۔ پرواہ نہیں آتا۔ تو میں ماما ہے۔ ہاں۔ ماما سے بتا چیئے تئی کے نا۔ تو میں ایک اپا گیا۔ مگر انگا پالا تھا، میں پالا تھا۔ گپا گودا رے، گپا گودا رے۔ گودا تھا، تو جانا برا۔ دوشی کے نگر ہستا، آپ بھی ہستے۔ نگر ہستا، آگے، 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 پاوا بھائی تو بیا، تو بیا۔ نہ، تو بیا۔ شما نیت چیئے جانا۔ تو اے وڑیں مردمے، تو عزت دے گے، کسی سے نہیں تھا۔ انما جانا نہیں تھا۔ بزا پیماز سوچا کہ میں شمارا کہتا ہی گوشاں گا۔ بزا بیتا چون یادن دی۔ بزا یہ وال بیتا کہ ارے بارے، ارے، اس کے بری۔ ارے پیماز، شما کہ روگ نہ آتا۔ شما کہ روگ نہ آتا۔ مدن، او دلیان، او دلیان۔ آ دلیانی، آ دلیانی۔ پریشان ہے بھائی ماسی۔ یہ ہو گئے۔ آدھا میرا ماسی کو تپاتو بہت پریشانی۔ تپاتو مو کو جنازہ کتنے کا بنا کرا؟ تو بے سیدھا پہ اگر مکم بے سیدھا۔ ماں دوستاں سرا تو بھی میرے، ماں بھی میرے، دوستاں کا ہمارے یہاں پریشان نہ بھائی۔ یہ وہ مزید پرواہ ہے۔ تپاتو موٹا بھائی۔ شو میں دپا بند کرے۔ تو گے وہ زائن موٹا کو نا۔ اب بیمارے تو اے رے۔ انگا نمرتا، گڑا وارے بکن۔ شومی مکن نا۔ تئی وارت۔ بیمار ہے، اے اللہ نام توبہ تے کسی وٹ کنگے۔ غریب مردم مدد کرو، کس نیست۔ ڈاکٹر چی گوشتے بڑا؟ ڈاکٹر سبرتے کراچی ہے، لوگا ایر بشوت کو مدد۔ گڑا اے کراچی بچا غریب اے۔ سر نوکیں مکپا۔ گپے و نہ، غریب راستے و علاج کے نے گڑا۔ غریب سر کراچی ہم مکپا۔ ہاں۔ غریب کہے داں گڑا، ادا یک شریں ڈاکٹر نے، شریں اسپتال نے، ہاں۔ اٹکے ترو کہ کراچی جاؤ، اٹکے ترو کہ کراچی جاؤ۔ مفت خدا، ہر چک پاری کے، گوادر تو مری، گوادر ایشی، گوادر آنکھ نے۔ گوادر اپنے گوادر، گوادر ڈاکٹر آپ ہے۔ نیستے۔ ہمیں گوادر مردم چھجے اسپتالے نہیں، گوادر چھجے ڈاکٹر نہیں، تے مردم تپ و پشانک و کلگا کراچی رو، کراچی رو۔ یہ گنتر کسی کوانی مریضی۔ مریض پر سوشل میڈیا گئے تھے کہ اس نے یہ کیا، اس نے وہ کیا، کیا کیا، کچھ نہیں ہوا۔ کس سے اتنا پتا روک ہاں۔ نہیں رہتے۔ اب کیا وعدہ نہیں رکتا؟ یہ ارے تو خیر ہے۔ اسے تو فون ہی کارے بکتے۔ ہاں۔ بولے جی کانے چی؟ ارے خیر ہے، معافی مانگے۔ بلاہیں لوگ مچی لگے، وہ بلاہیں لوگ شتے گئے۔ ارے، یکی گوشی، مئے کرا کجی؟ 250 ہزار، 20 ہزار، 30 ہزار کار۔ پاچ غریب و شترا، ہاں۔ آئے کہ کہہ رہا کہ منی گپا گوشت، کہ دنیا نیکیں مردمانی وجہ سے چلا گئے۔ ہاں۔ سچے مردم کنجوس نہ نا، ردی نہ۔ ہاں۔ دماغ منی آئیڈیا ہے کہ متی کو تو پیسہ مت دمانا رہتی ہو۔ اچھا، ہاں، ہماری ہاں۔ دیکھ اب تو یہ آئیڈیا سوچ گئے۔ ارے دنیا یا نیکیں مردم زندگی نا، ہاں۔ پریشان مبے۔ اللہ نیکیں بندہ باز ہے بچہ۔ ہاں، چوک ہے گڑا۔ وہ جانے کل لے جانے پیسہ، نہ تو کل لے جانے پیسہ کر۔ پریشان مبے نا، تو ہے نا، پریشان مبے۔ ہاں۔ ما رواں کائیں گڑا۔ تو برو، ہاں، تو برو۔ ہاں نا، تو میں مت نہ کر رہا ہوں نا۔ ہاں۔ کائیں ہمارا روز روز پیسہ نہ تو من نہ لگتا ہوں جا۔ بڑا دیر مکان آتا۔ ہاں، جلدی کائیں، ماں کی گیو کا میرے ہو۔ ماسی بیچارہ پریشان ہے، ماسی تو بس کم، ماسی تو وتی دلا ہے، ماسی نہیں، ماسی نہیں، تئی گوارے۔ نہیں، وہ گوارے بس کے ماسی ہے۔ تو گنوک پتو تو تھا، تو تیر بے، تو پستر بے۔ انسان کہتے ہیں، اللہ امانتی، سا اللہ امانتی، انسان کی کوشش چا کنتی، گریوگا کار شر با، تو گریوے دے، واکو پت کنے، پوچھ پوچھ کنے، وش بھی، وش نبی۔ اسی واسطے جدوجہد کرنگی ہے۔ یہ بلوچستان ہے۔ ادا مردم ہدا پہ آپ، پہ علاج، پہ زندگی گوازینگا، تو اسی واسطے گریو کو مسئلہ حل ہوا نہ با نا۔ ما نگر وہاں کا بس کو تنش تت کاٹ دے، پیسہ نہیں تت دیتا نا۔ وہ اللہ ہاٹ اللہ با، بلے کا پیشانی کی شی طرح تسلا داتا، یہ وڑی میں بھی کہیں۔ کان بھائی، کان سے سنگت ساتھ باز ہیں۔ بازی، بازی۔ اور تو بار بار اسے گنوکی، بلے گنوکی سے پنجارو تکا۔ ہاں، یہ گنوکی نہیں، ہاں۔ بابا، ماش میں اسے گنوکی۔ یہ کارے واسطے گنوک کچھ نہیں ہوتا ہے۔ ان کے من کار مکنا۔ کار مکنا، کلی درد لا بکنا، باقی ہی ہوشیاری مردم بڈی۔ تو پریشان مبے۔ دپاتو، اول اللہ میاری تو تئی۔ ہاں۔ تو وتی دلا کے کمزور کرے۔ ہاں، میری۔ بڑا ہاں، وہ بیچار میری نا۔ ہاں، صحیح کچھ ہے۔ اے ما و سجے اللہ میاری تئی میاری۔ میاری، ہاں۔ تو وتر کے تو پوچھ پوچھ کرے، بڑا ما بھی بنندی پوچھ پوچھ کرے۔ تو نیم گھنٹہ بھی تو سوتے کے ما سوتا مر کے۔ ہاں۔ ہاں۔ تو دانا پیمال بھی تے یہ سوتا۔ بوندات کا۔ یار، تو پریشان مبے، اللہ رحم کر۔ ہاں، یہ کچھ نہ ہے نا، تو پریشان مبے۔ ہاں۔ ادا ہر معاملہ خدا سرا یلتے۔ یلتے ہو نا۔ اے دنیا یا خدا چلائینگے۔ بے شک۔ خیری؟ ہاں۔ خدا سرا صدق بکا، یقین بکا۔ اے آدھا شتا، آدھا ہنی کہتے ہیں۔ ہنی مسئلے تیگا حل کرتے ہیں۔ مسی چے بیتا؟ ابو، من مردم بیمار ہیں، من اشیا کچھ مردم کراں۔ زیادہ مسی دلا مزن کا، اللہ باز مزن، ٹیکنالوجی دور ایں، ما تئی ویڈیو کشاں، انشاءاللہ تئی کار بی، ترا پیسہ ملنا۔ تو بکام ویڈیو چی بکل ما برکانا۔ اونا نے غریب ہے، مردم چی بکائے دا؟ صحیح ہے۔ السلام علیکم۔ ملک ءِ مردماں، جنیں آدمے بیمار، بلکہ شما درو زانتے، ہمے تپاتو منی ہمراہ بیتا۔ او غریبیں مردمے، انی ڈاکٹر اوشتا کراچی برتے۔ کراچی گنجائش نہ کا۔ منا و شما درو زان کہ یک است و نیست منا۔ نی باید شما دست شہر ءَ کمکے بکنے۔ انشاءاللہ بے ثواب نہ بیتاں۔ ہمشی نا، دگہ و گپ نہیں ہمشی۔ ارے پہ غزل شاعری ءِ ہما صنفیں کہ آئی ءِ توکا ضروری ایں کہ تو یکے ردیف و قافیانی پابند بہ بئے و دومی بحر و اوزان تئی است انت۔ برابر بہ باں۔ گندے تئی ردیف یا کہ کاپیہ شعر ءِ تہا گون مہ بی یا وزن ءَ چہ تو در بہ بئے، گڑا آ دستونک یا کہ غزل ءِ زمرہ ءَ شاعری نہ ئے۔ بگندے نظمی صورت اختیار بکن۔ ہاں۔ مثال ءِ صورت ءَ سید ہاشمی ءِ من ترا یک شعری ءِ مثال ءَ دیاں۔ خیر، منی مثال ءَ بل، تو یک روچے چی تو سید یک شعرے گوشگا ات ئے، ماشاءاللہ باز وش گوشگا ات ئے، تو وش گٹی ءَ گوں۔ ہاں۔ تو ہمے شعر ءَ بگوش، گڑا من ترا گوشاں کہ اشی توکا ردیف کجام ایں، کاپیہ کجام ایں، اشی ءِ وزن و بحر چی ایں۔ من نزانتگ ات کہ پرچا دل ءِ آس مرمرانی، کہ چو کور ما جگر جان ہو اناگہ بن گرانی۔ رد واجہی ءَ مرچی پدا دروتگ مزاناں۔ رد واجہی ءَ مرچی پدا دروتگ مزاناں، کہ سید یک کاروانی تئی رند ءُ پد گرانی۔ کہ چو کور ما جگر جان ہو اناگہ بن گران۔ تو اشارف جان، تو اے غزل سید ہاشمی ءِ چو خوبصورت رنگی ءَ الان کو، اشی ءِ توکا، مثال ءِ صورت ءَ گران یا کہ بران یا کہ پروشان، اے کایاں کاپیہ استیں، گوشگ باں۔ اے خاطر ءَ کہ درست ہمتواریں لبزاں، باقی انت یا انت، ایشی ءَ ردیف گوشگ بیت۔ میسج اتکہ چر کئیں؟ اگہ ای و ابرار ءَ نوٹیفیکیشن دیم داتا۔ ارے بچاری۔ السلام علیکم۔ منی ملک ءِ مردماں، جنیں آدمے بیمارے، بلکہ شما درو زانتے، ہمے تپاتو منی ہمراہ بیتا۔ او غریب مردمے، انی ڈاکٹر اوشتا کراچی ءَ برتے۔ کراچی ءَ گنجائش نہ کا۔ منا و شما درو زانے کہ یک ہست و نیست منا۔ باید شما دست شہر ءَ کمکے بکنے، انشاءاللہ بے ثواب نہ بیت۔ ارے بی ہمے تپاتو ایں۔ ماسی دلیان ءِ ہمراہ نہ۔ زاناں زاناں، ہمے گنوکو ایں۔ ہمشی ءِ جندے۔ ای ہاں۔ بیچارہ بیمارے شتا ادا اسپتال ءَ۔ ای ڈاکٹراں گوشتا کہ تو علاج ءِ ہاترا برو کراچی ءَ۔ تو بچار مئے کرا و سرپدے۔ ادا ترا کسانیں تپے گری، پشانکے گری، مئے کرا اشانی علاج نیست ایں۔ تو ہمینچو گنجی کہ کراچی نزیک کے مردم رو، بلے کراچی ہم یک خرچے۔ بالکل۔ ای نی، ای بزگا، ای غریبا، ہچو پیسہ کجیں کہ وتی علاج ءَ کراچی ءَ برو۔ چہ اعجاز، غریبی وت یک بلائیں بیماری یے۔ پدا بالکل۔ اے وڑیں غریب ءَ پدا چوشیں بیماری یے بگر تو بگر اے غریبی ڈبل بیت نا۔ نا، راست گوشے، مہنگائی دور ءَ ما سرکار ءِ ملازمیں، بلائیں دا زردار استاں، بلائیں پیسہ والا استاں، ہمے گریوگا ایں، یہ روچے بازار ءَ تر بلائیں سیٹے، چی چیز گرانے بھئی، زیرگ نہ باں۔ نی اے ڈولیں غریبیں مردم کجا؟ من و حیران آں یار، اے چون، اے بندہ وتی علاج ءَ چون کن؟ نی باید و اشیں کہ اے چونکہ ماسی دلیان گوشگا یا، اے مئے شمئے ہم ذمہ داری بی کہ ما اشی واسطہ باید چندہ ای بکنیں یا مردماں ما بگوشیں کہ اشی باید چیزو کہ زر بدیاں۔ و برحال ما ارادہ کتا، ما نی تنخواہ کناں، ما اشی لازم ہزارے کپی چیزے وتی گنجائش مطابقا دیاں۔ نہ، بالکل، من بھی تنخواہ کناں، انشاءاللہ، ما وتی گنجائش مطابقا دیانی۔ تاکہ بزگے ہستے کاری ءَ بیاینت نا، اے وہ بلائیں ثوابی کارے، غریبی ءِ اگہ تو خدمت بکنے، غریبی ءِ مدد تا بیائے، اے انچیں نیکیاں پدا اے ترا کجام بھی ٹیم ءَ کار دینت۔ بے شک، بے شک۔ ما انشاءاللہ، من بھی تنخواہ کناں نا، ما وتی گا تئی کائیں دستا دیں، تو پدا برو ہمودا ماسی ءَ بدیے گوں نا، پدا ماسی ءَ بلے دیں کار گے، بھی۔ ما موشم، منا ترا ابید ہم، مئے دگہ سنگت کہ ہستاں یا ایشی ءَ چارگا آیاں، اے پیغام آیاں کہ رسگا ایں، آ ہم بایدیں اے بزگیں دپاتو ءَ کمک بکناں۔ نہ، منی کرا بھی انچیں سنگت ہاں، ہستاں، لازم غریب تو ہم دوست بگوشے، بالکل ہستیں، بگوش۔ ہدا دوست مردم باز، مچے نا۔ باز۔ ادا وہ کہہ رہے ملک ءَ ہستیں غریب ءَ ہدا ءِ جند ایں نا۔ جند ایں۔ بلے ما بھی وتی سنگتاں گپ کنیں کہ چوشیں بزگے ہستیں، باید اے ہستیں کمک ءَ بکناں۔ بے ثواب نہ باں انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ ہاں، بارے حال کنے؟ اور اللہ خیر کتا۔ چون؟ بس سرے مردم اتکا نا۔ ہاں۔ اسے کٹ مر کے کتا گاڑی بھی آتا، تو یک پوری گود بیار۔ شکر اللہ، شکر۔ انی آئی چیزی ما کچا جانے۔ اسی چیزا ما دیانی چی۔ آؤ نا۔ ہاں، اسے کٹ ہماری سر۔ تو اس کا پریشان کو تو مت پریشان رہو۔ مت رہو۔ اللہ راست کو جے تو۔ نا، نا، ما بس گودے جوڑی دینے درکار پیدا۔ ہاں۔ میں زیادہ پریشان اللہ خیر کا میرے۔ اے آسو، بڑا پکا ہے آسو۔ صحیح نہیں رو۔ بس پیدا کی، پیدا کی۔ اے دنیا پہ خدائی جوڑ بیتا شرے۔ ہاں۔ چابی ہم نے، چابی ہم نے۔ چابی نہیں نا۔ ہاں۔ بلے موشی ما وہ ہو گئے شی ہم رہی ہے۔ ہاں۔ کہ لوگ مستر کسترین تو ہے، شان بیچار آ دے رمضانی۔ بس تو چھوٹے سے جان گئے۔ تو پوتی مکن تا، نہیں، جتا نہیں، بیتا۔ نہیں، نہیں۔ انی میں تو کیسے تو کیسے مزے مچو میڈی کر گئے۔ یہ ور مکانے بڑی۔ آ مکن ءِ شر نہ نا، ما ہمدا ما دے گپ برنی شو وتر وت، تو منا بجے، ما ترا بجے۔ اے ہمدا جھگڑی جا کے آتے سیریس بھی۔ ان ما رہو تو گے۔ برو۔ برو پٹ مار واسی آ دے۔ اللہ میارے، اللہ میارے۔ آؤ، آؤ، برو، برو۔ تو وجہ تو چوکا تو اور موسو کا بیر ماما روانہ نہ۔ بس صحیح مارو، دن کا۔ بس جلدی بس۔ ہاں، ہاں۔ ہاں، پوچھو نا۔ لوگ ءِ ٹوکا مردم لوٹی۔ ارے ہو نا۔ مردم، سرے مردم لوٹی۔ سرے مردم چاہے جنینی بی، چاہے مردینی بی، سرے بی۔ بلے ماما تا گپے کنا۔ ہاں۔ معلوم ہے جنین نوی نا، تو وارے ہو۔ آؤ نا، ہمیشی بیتا مرد مچونی۔ چاہو تو سے تھا ہمارے گورا۔ چاہو تو سے تھا نہ بیا کہ دیما بیتا۔ سروکی لوٹی گڑا، اے لوگ سروکیں۔ دلیانی؟ کہے بچ دلیانی گڑا ماں۔ تاو بسروکی بیتے کے سرو جان کنا دیتا۔ ایسے حیوان۔ او ماشی گڑا نا۔ کمال کنا دومی تو۔ سروکیں پہلا نمبر آئے تھا۔ آگا بروٹا باند تر کر لینا۔ صحیح کیا؟ ہے۔ ترا۔ گڑا اتنی انترا کر لینی۔ آؤ، دنیا میں۔ میں دیا۔ کم سارے کا ترا صحیح جا رہا ہے۔ مردا کر لینی، بھی ہاں۔ اگر۔ اب 6 ماہ، شش سے لے مردے جانے بیتا برات سنبھالتا۔ گڑا ما ڈٹ کت بیاتے سے ٹی وی تو گڑا۔ گڑا آؤ نا۔ گڑا ہم ہاں۔ ٹیما بیاتے شروع ہے بولو ملکا۔ کہے گوشی؟ ما سے جو یا نہ ہاں، ہوا۔ منا گوشی ملک کہی گڑا چلو یہ آپ۔ کرے ہوا۔ بس میں سے ادھر نہیں تو ورگ مرگ بندوبست کرنا لوٹی۔ ارے ہو نا۔ ورگ۔ ترا گپے کنا، ہاں۔ مچی گئے چماٹا۔ ہاں۔ اے کہ ما سنگ یاد ہے گڑا، نگن پر اودے گئے تندورا نا، پیچھے گڑا۔ چماٹے واسطہ پیسہ لوٹی۔ پیسہ ورکنا ما گڑا نا۔ ہاں۔ ہاں، پیسہ رکھ دے۔ ہیکا لاڈ دے چماٹے پھر جنی وری، چھونی وچی دی۔ اے پر اتے ما بے کنے گا۔ ہاں۔ ہاں۔ تینے ادا تر کسے کارٹون نے۔ ہاں۔ اچ چیزی، درائیں چیزی کارٹون نہیں کنے گئے۔ ایسا دیکھے گا پہ من دینا آگے، ہاں۔ پیسہ کبرا جانا ہے۔ تو ماما کنے پنجرو ٹکٹ تے کنے پنچ۔ ویری۔ ہمارا ٹیما پیسہ باز آؤ نا، دے، آؤ نا۔ تو مت دو، آؤ۔ ورا ورا۔ آیا پنجرو کنے؟ او تا پوا کنے گڑا۔ ما حیران شادی شما دوئی نے پنجرو منا کنے گئے تا۔ گڑا گپا گودا۔ نشچے جی۔ نیچے بار انگا نیچے منا بار۔ بو ڈننا نہ دینے، شما تو کا کاجا ماجے برتے، شما ٹکٹ من جمع کنا۔ ما پنجرو اب ہے تو کاجا بنے کار نہ یار۔ کاجا ہوتی کہ چالو کارے نا، ہما کی ٹکٹ لیا کاجا بھی دور دینتی۔ گڑا۔ بلے کاجا تی ہوتی کمزوری نے ایک بس۔ گپا گودا۔ ہاں، وارے بچا۔ ٹھیک تا۔ ملنگا بیرا گرے نا۔ ملنگا ہو، درد دے الکاپن کشی۔ خدا آنگو بچا۔ جامعہ تائیں پیدا کے پیدا ملنگا کیا ہو نا؟ جامعہ۔ 40 سالے بیرا پر کی گرے۔ مرچی سے ہو نا؟ یہ گرے، تاب دے گرے۔ امو وقت نہیں مارا جانا گیا بچا۔ ہاں۔ بلی کے؟ بیا، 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 ماں دوا وہ کنے تو آ۔ تمہارا لٹوا ایدر تو رسے نا۔ ہاں۔ تو کرے بیری پہ رسنا۔ جائیں، جائیں۔ آ، بیا، بیا، ایدر، بیا، نہیں نا۔ ارے بارے کورے مردم بجا نہ یار، نگندگا۔ ارے سوما سائیں کسا منا ڈو کر داتا، من چتو کورا یار۔ بارے ایدر تو نہیں تب رنگا گپ کر۔ ارے بارے کب تو پتا جانا گا، ہاں۔ تو پتا شو سائیں کسا۔ تماشی مردی جتا ٹکری، ارے۔ کاپی کے جانے مردم نہ دین، نگندے۔ ارے جا مسیا کرنے سے کماشے بل شما کو اے چیز، گپا گوجا، سنبھال۔ یا کہ تو کورا بلے مردے تو کر داتا، پر انگا دوی پتا بکواس مکواس۔ مزہ، ادا ترا اوشا مزہ۔ ذرا، ذرا، ذرا۔ ادا بار۔ کی بار ہے؟ تو ہمارا جانے کا پوستا آئے گا، مجھے تو پوستا آئے گا، ملنگ کہتی جو زندہ جا۔ ملنگ آئے گا، ملنگ سی بڑا۔ جا بے جے بجن ہے۔ ملنگ کو جی۔ ملنگ کو جی۔ بس، بس۔ اے جا، ہاں۔ گوجا، جلدی بجے رو، بولو، جلدی بولو۔ جانے کا بولو، ارے جا، جا۔ جاتا۔ میرے جاتا۔